करे पीरिया, खार देखवा आया के मोशन में जई रहा है? अरे बा, थी पेला टोकी दीजो माय, कई भी सीज करवा मत दो माय। थी कई बले आया, मैं पूछी रहा था। ए हऊ, पाणी वरी ने खार आई रियो तो मु तो खुश मन थी पूछी रो। नाना, नाना, तो देखो तो सही, ऊपर पड़ी रियो, मक्की आई री को वीरू मारे ऊपर। ती बादा ने ती तो तो नी, राती या थाल देता ने दाया, नना ते दीता तू जलीला ती। अरे तू बोल मत, तू ओरके कोनी डोकरे है? आपी घुमा फिरा जावा ने कई भी नवो काम करा ने आपणे हिसाब ती काम करा नी, तो यो डोकरो पेला में कम्या काड़े। अरे कम्या कई काड़े, यो तो इतरी वात करे जैसे को अनती पया लीने आपी घुमा फिरा जई रहा है। आपी यहाँ घुमा आया, तो यहाँ घसी रहा आपी। नाना, लाड़ी के मेरे कई वाता कर रियो है सानो सानो, मारती वाता कर, मारती। हऊ, मन खुली ने पाणी आए तो मन खुली ने वात करके, कई मन मन में वरवरी रियो करे, मो गारा मत दीजे, वैसे कम हुणा मो। अरे बा, मी तो घुमवा आया ने खार देखवा आया है। थी तो थाओ काम करो, माखा दी काम था के। खार आयो तो माखे नगे हीरो तो पहली बार आयो, माय मालूम है, मु एनी गाम में रूं। काय लाड़ी, घणी नवी साड़ी ओढ़ी ने आई, अणी साड़ी तो उसा ले, पासे तारे कसरो बगदो पड़्यो थे पेड़ा में अगली जागा साड़ी ने, और पाणी के जपेटा में तो आएगी तो वी जागा नानी। साड़ी उसी लो, यो तो आपणो गाम है, यहाँ कई पामणी वणी ने घूमी री का है? ए आपी भी तो नवो बुशर्ट पहनने आया है। खाली दुनिया में टोकवा को काम करा की और भी काम करा आपी। खापरा पेड़ा में घरे बेनो जावे थाए और यहाँ रपटी करी जावे थी पाणी वरता में। रेवा दो, थो काम ती आता थी कर रिया, दूसरा करेगा फिर। नाना, माके हरिका लोगा की वजह तीज पाणी पड़ रियो है। बूढ़ा ठाड़ा मी मंदिरे जई रहा ने कीर्तन भजन कर रिया है। थी बोलो ने थी जणी हिसाब ती माके अंडे रही रा नी, वणी हिसाब ती तो अकाल पड़तो अकाल। हाँ, मारो मुंडो मत खोला, यो पाणी मारी वजह ती पड़ रियो है। अले थी छतली बकेला को मु आले विदमा, कई मला बात ही बात कलेला ती, मला अंदर घुमाया के बात ही बात करवाया। हाँ, हाँ, डाबीरो बकी, तो हलनी वेवा दूं। ई भाभी, खार नी देखवा दी रे, अबार तक नी देखियो मने खार में कतरो पाणी है। आए तो वाताच करे, मुंडोच बंद नी राखे। तलतत में थतली दुमावे तू कई थतली घुमेला बाल बाल। मो पूली आली विदी। करे हाँ रे पीरिया, मु भी कद को देखी रो, सतरी घुमाईज रो, घुमाईज रो। करे गई करे, लाड़ी तो पूरी जरवा लागी है ने। खार देखवा आयो के अने आली करवा आयो घर तू? अरे अबार तो सतरीज घुमाई रो है, ज्यादा मत बोलो ती। हमजी जाओ अब आगे, हाँ। चुपचाप थाओ काम ती काम करो। साला करे, देख लियो आपण तो खार। अरे आज रेलिया ने बस जाने, वणा हूँ बके। अरे लेल्या बद्दा बनना तो नी आवे ने। मु तो लोत्या गल्लुआन था, नी लुआ बल्ले। लेल्या बद्दा तो नी बल्ले माती। अरे पीरिया, साल मंडी साला, गरम गरम बज्जा खाई ने आवा ने जलेबी जाट की ने आवा। पाणी भरी गयो है। घर वारा के भरोसे रेगा तो रोटा शाक की टेम पे नी मिलेगा, साली पड़ मारे हंडे। ले, या सतरी पकड़ तू, तू चल जा घरे। मु बा के हंडे अबार मंडी भी नी हूँ। ले दे, दाद नी दे। ती तो मंदी दुंद मंगा ने मंदी दलेबे अने तमोता ने कतोल्या खाओगा। मी ते तला दले। माए तो माए ते लादो मंदी ती। दाओ भले। ने मु तो तुली ताली वीगी ने। ये थतली भले ती ले दाओ। सालो बा, साला मंडी आड़ी। दर्शकों, पाणी भरी गयो है, पाणी की खुशी में मी तो जई रहा है नाश्ता करवा। आप कमेंट करने बताओ वीडियो कसो लाग्यो।